Kyo di bun blom ni mo, i yoi de pa FEBC, Long Manila, Kung Philippines, Play Le Hom, Tengku, Cha Pi Wai ke ton che ha. Ram rung wa wai e ke ti nyau khap kang i, hom kyo di bun blom ni ton che na. E nang yeo e ti nyau, hom kyo nya khe ta ang Rumai e, pa di ui sngai. Tang sngai tau kia, sngai sene, sngai tane ngan ui ha. E nang bun e ti nyau lai, tang hom ku megahertz 15.45. Khnyi an 7 gai to 7 gai le 15 ne bok. Khe se man tang megahertz 11.75. 9 gai to 9 gai le 15 ne bok ha. Tang khap kang i le ni, ke i no de blom bia, nang ka bun blo. Ke i no nu no nyam, nang ka bun no tkui. Au i mo nyi o, nang Play Le Hom, Cha Pi Wai e ton che o. Che i chong au, mu chao dang cha, di i di koi, an chao ne de, koi un ton di, tai te de a, pang hom pang cho, chao ka wai de. Jai a, jai wa, ton kiung, ton ka, kiung kai se ma, an te men u. Nang wi nyin a, me de bu blom, o hao yung ne nang to kyo tra. Sa au hao cha, di kin di yam, cham pa me ma, au bu yao ma, ko mu chao pra, i dang cha khai, koi u rim au ton sem ton sngai. Pui tang ju phu ki ju cho phia la ai. Ru se u nu kun ma ta ya, pi gu wa doi e ton che ton i. Ke i goi kung gu kung doi ton kung ton hlong, ton di ton den. Ke i yeo la ti nyau kyo tra cho phia tang khap kang i hom kyo di bun blom ni ton che ton i. E de de dang dang. Koi la ksü me, ren no hum jing kai lai la ton myo ton le bu da, e ren si ma nang ong pon si ma nang bun. Te e bun la kham cha cham cha ki chu ming la tang jo ta asak e ton che ton i. Pun ta sngai ndi, cha nang ksik sang klang de kyo tra cho phia, ta pi wa e ke sngai ndi. Sing ksik sang klang de bu long Yona blok e. Kong wa jen, kun ma ta ya pi wa e ton che, pun ta sngai ndi e nang ye bu e ksip ti nyau lai blom, long bu bai ren de bu cho phia ta, teng Yona. Kong mu an deo hao tra da cho phia, cho phia chi pli hao la ku dang kai, em da. Tang hư pang bok an. Pun jen, ti i gua teng hư kdi ke chi. Chuk hap la an tang em pang lai. Pun jen, cho phia chi de bu ka dang di. De meng un an. I mu Yona pơ chom an tak te wat ka di, an chi hle la no. Ko lung an deo da pang su cho phia ta an ren. Ko mu ba jen an chi wi hman bu su ta cho phia, hman tong pan bu ta cho phia. Nang cho phia lai la le bu an, tang da wat ka. Pơ chom ta ui sngai, cho phia chi de bu ka di. Ha bleh bu an tang ktai. Wai di, cho phia sam dah bu ta Yona. Mai hao klang bu, ta ti hlong Niniwe ke. Tam dah, ba bai sui au ta mai dah ta ke. Pun jen i mu Yona mo, ti nyau po kyo cho phia. An chi la le hao. La le hao la pa hlong Niniwe. Pơ chom an ta pa hlong Niniwe di, an chi hle pyaaw klang la pong tom cho phia ta an dah ta ti i hlong Niniwe kdi. I mo hlong Niniwe di tan kawø, hlong Niniwe tan dang, hlong Niniwe di. Koi po tan lale e tø ndøn. Pyai oi sngai. Tan kawø hlong di. I mo Yona an haw klang wun le jau sngai. Kyo pong haw dø an mø jem le a mo se lo haw klang kap lep nari. Lo haw ho klang pong tôm Jopia kap lep nari an. An haw lo sai haw klang dung. Si an haw dø le tø ti i kedi. Jopia sui le an haw dø sa bun teng ni 40 sngai, i mo hlong Niniwe nang klo du ha. An haw dø wun le di. Be u tau le mø gubu goi. Pong sui Jopia tø an haw dø. Be yep ti nyaw ti i hlong Niniwe ke tø kyo tra. Kyo sati pong de Jopia tø ke. Ke i goi keng hlong kedi pø pai me. Te cha po pø ta kanya Niniwe ke. Cham i ma i pen kai kon de pø tø ru. Ke he yau ru kyo pong de klang Yona. Ke chi kblai de la kiang ke. Ke chi wito de la ndon tra. Ka sing mo ru a kiang ani bupen bupen. Ke he wun du pa chi. Ke chi kiang to la tra i mo i man. Ko mo ba jen sa e wit de gen tø bu long ju ta sa Yona. Bø cham an tø keng wet ka an chi hle noh. An chi man su tø Jopia. Nan Jopia kap kyot lale an. Da tang wet ka dang di. I mo Jopia mø ti nyaw de un kyo pong mo pong man an. Wai bun tø oi sngai Jopia sam sui bu ka haw ble an tang teng ka tai. Ko mo ba jen, kun ma ta ya pi wa e ton che ton i. Yam klui klep haw e. Sa mo cham yu ani pang klui dang than me ma. Sa e kap le noh. Te ju pa rim an chau plut de um pang klui e. Ta se. Pø lot an tang da di kin di dai. Jopia sam sui bu an haw klang. An ma haw klang un tø ti hlong Niniwe ke. Pø bai ma than kawø Niniwe di. An nang lo la haw klang biai oi sngai, nang kap chot hlong di. Pø bai ma an haw klang wun le biai u sngai. An bai haw rien nun pang dø Jopia ma tang keng noh an. An haw me ma dø tø. Da noh ka me. Da noh ka woi. Haw klang de ke noh chi chi. Haw klang haw sang lang de ke noh chi chi. An haw dø le tø ke. Teng ni sa bun 40 sngai kung Niniwe ni nang klo du. Mo le kyo tai le di. Pø bai ma i mo kyo tra pang de klang an di. I mo ti i hlong Niniwe ke pø pai me. Ka blu noh ha po. Ko mo ke ren. Ani bupen bupen. Ke he noh de a piet ke. Ke he noh de pang klui ke. Ke ka be la ka blai wun du a kiang jeu ke. Ka sing mo a kiang ani bupen bupen ke wun du. Pa chi ke chi to de la ndon tra Jopia. Pø pai me. Kun ma ta ya pi wa e ton che ton i. Pang sing de blom tang keng ju ta sa Yona ni. Pang sui Jopia tø an haw klang dø tø ti hlong Niniwe ke. Sa e wit tø be u tau ma. Ka bu nok hong. Pang haw klang an. An haw klang gun ma tø ke. Hlong si hlong Niniwe ni sam lo la sam nang klo la. Bai mo bai ngai an ma. An haw sang lang ma ke noh. Ko lung pang klui pe bai yen bai yen Jopia chi nang de tam ta pe. Chi nang de hlong pe chi klo. An haw sang lang de ma ke noh bai jen. An haw dø wun le pø pang dø Jopia tø. Sa bun 40 sngai hlong Niniwe ni nang klo. Pø bai cham jen ma, i mo ti hlong Niniwe kri. Rap lai po pang dø an. Ke mum jai to po kiang ke. To tø bai jen kun ma ta ya pi wa e ton che ton i. Tang keng ju ta sa e ma, Jopia u ne gua teng ka tai teng lo ka ni mo. Ko lung e nang i kap noh de Jopia. Ko lung e nang Jota asa i kap kǝblai de di. Jopia me a lo teng e tonche. Kun mata ya piwa e tonche. Tang keng Jota asa e. E nang me un noh de blom biai dɔh tɔ, ɔ a sma hô tǝra. Ɔ a meh banyū banyet. Ɔ a meh pǝnya tang nô tang sma. Bai i mă ɔ a sma kyo. A mbu mă Jopia tǝ da le ɛ meh pǝnya tang nô kay ɛ sma hô tǝra. Jopia ji nang deh ti ni kǝblai. I mbu tang Jota asa ɛ tonche, Jopia sma teh sung da ɛ tonche. I mbu Yona mă. An gǝbu ha hô gǝn ha. Ta ti hlong Niniwe kɛ. An ha dɔh le bai dɔh Jopia. An ha klang dɔh le bai su Jopia ta an dɔh. Teng ni sa bun pun kǝ sǝngai di. Hlong Niniwe ni nang klo. An ha dɔh wun le kyoh tai le di. Babai mă. Komu an dɔh kyoh tǝra Jopia. Komu an dɔh bai dɔh Jopia. Bai su Jopia ta an dɔh di. Ti hlong Niniwe kɛ mă tǝnyaw lai. Rap lai po kyoh pang dɔh an. Hoi ta kun kɛ, kɛ bɛ kǝblai dɛ du a kiang kɛ. To dɛ du a kiang chi, a kiang i pen. To dɛ lu ndon tǝra Jopia. Komu ba jen, kun mata ya piwa ɛ tonche ton i mă. Tang keng Jota asa ɛ, ja ti i di nang kap kǝblai dɛ a kiang di. Ja ku ɛ nang da tang kot tang sma ɛ panaw dɔh di. Ɛ lo panaw dɛ le, ba bai weh nɛ Jopia ta teng ɛ. Sa ɛ kap da kyoh tǝra i su i man. Teng ti i di, Jopia nang bia ɛ ha tang Jota asa kɛ. Komu ba jen, i mbu tang Jota asa ɛ mă, ba bai i mă ɛ, ba bai go ɛ, teng mui kyoh pang dɔh ɛ, ton ko ton tai di, nang mbu, ɛ im to, dɔh to, bai lu ba kyoh Jopia, ta teng ɛ ta se, komu ba jen. Bun la kǝsi kǝsang klang dɛ, kyoh tǝra Jopia, ta piwa ɛ kɛ, sǝngai ndi mă, kui to po khai o. Kun mata ya piwa ɛ tonche ton i, kɛ i yau la tǝnyaw kyoh tǝra Jopia tang, kap kǝngi ham kyoh di bun blom ni tonche ton i, ɛ dɛ dang dang, ɛ goi la kǝsumɛ, goi la ramɛ, ren la hum jing kai lai la bu ton myu ton le mă, dɛ ɛ bun la lot pi lot ran, ku cha ku myu, dɛ ɛ bun la tham cha cham cha ki chu mingla Jopia teng ɛ, ta se. Yai de kyan kyan wa wai kon ta. Jok jan man tai nang tang ne. Kyo e ka jao au lo me. Yai de te lai nang kru e ja. Yai de e panau kiam be jao. Lo klang i na pa kam pa. Kiam be nang o e hao. Lo klang de i na do. Kapam kapam karom nang e pen. Pang in an e au lo den ka hao. Kiam be nang on dan e hao. Yai de kyan kyan wa wai kon ta. Jok jan man tai nang tang ne. Kyo e ka jao au lo me. Yai de tut lai nang kru e ja. Piwa e kɛ i tǝnyaw lai kap kǝngi ham kyo di bun blom ni tonche ton i. Tang ki chu dang po khai tonche ton i. Bun ta kap kǝngi sǝngai ndi mu le tǝnyan ha. Piwa e tonche ton i. Te e bun long kwe nim jao. Te e bun long nok wa jao. Te e bun a kyu ki chu mingla jao tonche o. Bai nok bu e tǝnyaw lai blom tang sǝngai ban. Di nang bun e ta la tǝnyaw lai kap kǝngi ham ku di bun blom ni mu. Tang kǝnyi an megahertz 15.45, kase man mu. Tang megahertz u u chu u pan ha. Piwa e tonche, nok tǝnyaw de blom tonche o.